Yamni balram bila baikra maikisna, laikra, muihki, wahma, tiara, almuk, tuktan sutra. Naha man diara lan takaia kan pliska kum sa. Man muihkam, man lamkra, Miskitu daktarka waitna kum, Hilario Teófilo Padilla wal. Yang nani video nani satka ailal dauki sunisna siknis nani sat dukiara. Kuna naiwa ba upla wan makabanka ailal daukan sa. Wan mensaje Ispail bila kat privado ra ulban sa. Wan uplika nani ba yawan nani aisanka daukbia kau pali ba mairin playa ra siknis nani ai alki ba dukiara. Bara yawan nani wilin takan kan upla ailal aisanka ulbanka wan daukan nara baha nani dukiara aisaia. Bamna naha ba ta bila kum tara sa. Bamna yawan nani sip aisi naha videoka kumi ra dan daukbia apia, video wala nani sip sa daukaia taka nani ba aisi sunaia dukiara. Bara man nani kumi bani ra mai wiaia want sna, tingki naha videoka nani kaikisma wal diara nani ailal lan takisma. Bara mairin playa ra siknis nani alki ba diara ailal bara sa. Diara ailal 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 bara sa, siknis kumi apia. Kuna yawan nani kau aisaia want sa diara kau Ispail bila kat común, kau upla ra alki sikniska ba. Wel, naha ba waitna nani ra apia, mairin nani ra trabilka taka. Kaikram mairin nani playa ba Ispail bila kat lika delicada. Mairin nani sika ai wina Dawan nahki paskan ba witin nani ba kau Ispail bila kat frágil. Kau diara kum swapni lupia kriwaia dukia kan baku, glas ba baiwra baku. Bara baha mihta wiaia sip sa witin nani ra diara nani siknis alkaia ba kau isi sa. Mairin nani ra sika kau trabil nani balaia, playa sikniska trabilka nani balaia ba isi. Yawan nani waitna ra ba baku apia. Yawan nani waitna ra ba kau drap wark sa siknis nani ba wan alkaia. Ispail bila kat kaka lika wan anatomika ba waitna ba sika sat wala, mairin nani ba sat wala. Wan wina paskanka insait ra bara ba mairin nani ra sat wala sa, waitna nani ra sat wala. Bamna wan uplika nani ailal wan ulban sa yawan nani ba aisanka daukbia naha nani sikniska kumi bani dukiara. Wel, naiwa ba yawan nani aisanka daukaisa ta bila kum kuna aiskara. Un tema general. Bila walara Ispail nani ba baku sip sa wiaia. Bila kum aisanka ta bila tara kum sakuna, wel, baha ba slihbi sakras kira ni lalkat lalkat aisaisa diara ailal nani bara ba dukiara. Bamna kaikisma man nani mairin tiara, tiara almuk an baku sin nami kara kaikram pawi nani pas bibi mairin lupia nani mahka witin nani adolescencia wia na, mahka 10 mani wina 12 mani 13, 14 mani ra naha nani dukia nani ba witin nani mahka nu taki waia, yapti aisa nani ba sin mahka bibi nani ra smalkaia nahki ai wina ba main kaikaia dukiara. Samtaim yawan nani wan Miskitu ka kiamka tilara naha nani dahra aisaia ba samtaim saura baku wan kiamara walisa, yang Miskitu luhpika waitna baku, Miskitu kiamka baku, kiamki nani nahki sat ai kaikanka bri ba, ai bapanka bri ba, ai lukanka bri ba kakaira pali sna. Bamna ba mihta kuni na